Da ka mynsiem kawa sngewsih, da ka mynsiem kawa pait, bad da ka mynsiem kawa ban sih, chna o ya kani ka video. Ymtoh yoh o pynjah burom ya ka district East Jaintia Hills ka yong i, hynrei yoh o pynyoo ya ka jingsakhiat. La tam 10 snem wa da yoh i ya ka district, tangwa u surok wan wa lai i da u surok u ong toh u National Highway. Lada pait i ya kani ka video, nadooh uni u snem yong u bnai u ynñiaw, ha kawa kamnood ka man u surok. Bad nadooh uni u snem 2020 le kamnood man u surok. Chibun kiwa chem jingeh ha ka jinglai luti ka yong phi ha kani ka luti, khamtam ya i leh kiwa chong wa sah. Mutdur le ya kitu ki bru kiwa wan na jngai, kiwa tip ya ka jinglong ka jingman uni u surok. Tæ lai ki por sa yaw, ka man ko ka jingma ka jingsih ri ki. Tæ kyrpad o ya ki bor district, ya ka sorkar, ya ka National Highway Authority of India, bad khamtam le ya ki seiñbhalang kiwa phær kiwa phær, ha kawa u leh phi u behdien ya kani ka kam, khnang wa yoh uni u surok u bha, yoh lai i na kano kano ka jingma. Lada pait i ya kani ka video, katto katni tylli ki kari kiwa da chem chitom ha kawa u lai bad da sah i ha kani ka surok. Ham i lad wa u poi cha kata ka bynta ha kawa u jia wa sngewsih ha uni u surok ha kani ka chnong ka thaw ka yong i. Tæ kyrpad o ya phi waroh, kam ka dak kawa i snoh phi lang phi ha kani ka video, bad khamtam ya kani ka jingeh kiwa chem i, sngewbha u share lang ya kani ka video, yow man ko kam ka bynta wa i toh em skhem i ya kani ka jingeh, bad kwah i wow pynbha pynmiat ya ka chnong ka thaw, bad ya u National Highway wa lai lyngba kani ka chnong Khliehriat ka yong i. Khublei chibun ya phi, u Blai un pynkat u phi. Kani toh ka UB It, u pynkut o ya kani ka video ha.